Юркарса коми культура шӧринын бара на йӧза. Талун ыдждӧдлӧны Гений Дмитриевич Горчаковӧс. Кутам чолӧмавны талун ми Гений Дмитриевич Горчаковӧс. Ме чайта да, сійӧ, ну, став, ну, коми йӧзлы, дзик нин ставныслы тӧдса. Сылы куим лун сайын, март ӧкмысӧд лунӧ, тырис 85 арӧс. Та 85 арӧснас сійӧ оліс зэв-зэв ыджыд олӧм, и творческӧй, и общественнӧй, и партийнӧй, и гижан, и, ну, ставсӧ. Мый он босьт, гижысь Гений Дмитриевич Горчаков, шылад тэчысь Гений Дмитриевич Горчаков, общественно-политическӧй уджын Гений Дмитриевич Горчаков, шуам, пьеса пуктӧ Гений Дмитриевич Горчаков, шылада-драма театрын веськӧдлӧ Гений Дмитриевич Горчаков нылыс, нималана композитор Александр Горчаков, сылӧн пиыс, вот быдлаын сійӧ, вот, мыйкӧ кылӧ сылӧн, шуам, нимыс. Шензьӧдӧ сійӧ, мый 85 арӧс мортыслы, а он шу. Сылы ставсӧ окота, сылы ставсӧ вот быттьӧкӧ оз велӧд, оз томъясӧс, кыдзи мукӧдъяс велалӧмаӧсь. Вот тадзи колӧ вӧчны, тадзи колӧ овны, тадзи. А тэ уджав, вот ми тай тадзи вӧчлім, миян дырйи тай тадзи вӧлі. И сэтшӧм, ме тай шуа, гражданскӧй позицияыс сылӧн, позитивнӧйыс сійӧ ӧні на. Гений Дмитриевич чужлӧма уна челядя семьяын, и ачыс быдтіс вит пи да ӧти нылӧс. Ставныслӧн олӧмыс йитчӧма культуракӧд, театркӧд, музыкакӧд. И сӧмын ӧти пи ичӧтысяньыс кӧсйӧма лоны шоперӧн. Ставныслы тӧдсаӧсь Гений Дмитриевичлӧн шылад гижысь Александр Горчаков пиыс да нималана режиссёр Светлана Горчакова нылыс. Зэв ыджыд аттьӧ тэныд, мый коркӧ уна во сайын эн менӧ ӧлӧд. Хотя ме, вообще-то, позис ӧлӧдны, мед ме эг мун театрӧ. А наоборот, вӧчин ставсӧ и даже отсыштін, кор ме Москваысь бӧр вои, кор меным эз удайтчы ГИТИС-ӧ пырны, тэ менӧ ышӧдін мунны велӧдчыны Ярославльӧ. И ме лои артисткаӧн, сэсся зэв уна меным книга пыр сюялін синулӧ, медым ме лыддьыси режиссура йылысь, и ме тэныд ставсьыс, ставсьыс зэв ыджыд аттьӧ верма шуны. Гений Дмитриевич Горчаковлысь нимсӧ новлӧ Абъячойса народнӧй театр. Ӧд сійӧ вӧлі театрыслӧн подув пуктысьнас. Война кадӧ на Гений Горчаков велӧдчӧма драмтеатр бердса курсъяс вылын. Некор эг думайтлы, мый ме веськала театральнӧй удж вӧчны, артиставны ли, режиссёравны ли. Видзӧді бать удж вылӧ, кыдзи войнас пӧшти уджаліс, бумагаяс бергӧдліс, гижис да гижис, ме тшӧтш, мися, бать кок туйӧд кута гижысьӧн лоны. Но война кадыд, кыдз шуасны, сэтшӧм чорыд кад. Кусньӧдліс йӧзсӧ, бергӧдліс сідзи, мый друг случайнӧ миян военрук нуӧдліс занятиеяс военнӧй подготовка дырйи. И ӧти военнӧй занятие дырйи пединститут чой горув пукавтас. Пуксьӧдіс миянӧс, тіянкӧд то сёрнитны кутас драмтеатрса актёр удж йылысь. Ну, мортыд локтіс, сэтшӧм лачкӧсіник туша, визув, сэтшӧм дзор юрси, зэв визув морт. И висьталіс, колӧ пӧ миянлы выль студия театральнӧй, студия котыртны, важ артистъяс унаӧн мунісны война вылӧ, кодкӧ пӧ гибнитіс, кодкӧ локтас-а, оз-а, колӧ пӧ коми кадръяс дасьтыны. Давайте пӧ, и миянӧс, кыдз шуасны, делӧдіс 800 грамма нянь нормаӧн. Тадзи сійӧ лои ворсысьӧн да воӧма Коми Республикаса заслуженнӧй артистӧдз. А нӧшта олӧм чӧжыс гижаліс висьтъяс, пьесаяс, кодъясӧс пуктӧны Савин нима драматическӧй да шылада драма национальнӧй театръясын. Час ме мыйсько во! Соглас, соглас, я соглас! Лёвушка! Час ме мыйсько во! Абъячойысь Гений Дмитриевич вуджліс овны Эжваӧ. Сэні инасьтӧм лолыд бара на котыртліс театр, артмӧдліс «Йӧлӧга» нима сьылан котыр. Сійӧн ӧні веськӧдлӧ Александр Горчаков пиыс. Шуны, батьӧ, медводз эськӧ кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ тэныд. Тэ менӧ зэв ёна ышӧдлін шыладлань. Ачыд баяннад ёна ворслін, кор ме дзоляник на вӧлі. Ачым куті баян босьтлыны да кайлыны баянла да мыйкӧ да и подбирайтны, ворсны кыдз заводиті. Сэсся ачыд ме вылӧ видзӧдлін да пырысь-пыр ышӧдін менӧ и ворсны, и шылад тэчны, сьыланкывъяс тэчны, зэв ыджыд аттьӧ таысь. Нимлун дырйиыс юргис уна бур, лӧсялана кыв. А республикаса юралысьсянь козьналісны Гений Дмитриевичлы «За заслуги перед Республикой Коми» медаль. Став сёрнитысьыс тӧдчӧдіс, мый юбиляр сьӧлӧмнас вывті на том. Пыр дась пырӧдчыны выль уджӧ. Вот кыдзи ачыс висьталӧ, батьыслӧн всё-таки кок туйӧдыс мунӧма. Том дырйи сійӧс думайтӧма, и всё равно гӧгӧртіс культура составсӧ, и бергӧдчис литературалань. И литература сылӧн артмис. Гений Дмитриевичӧс зэв ёна пыдди пуктӧны миян писательскӧй организацияын. Сы вӧсна, мый сійӧ ассьыс сямлунсӧ петкӧдліс, сы вӧсна, мый сійӧ зэв веськыда век сёрнитӧ. Некор оз кеж аслас туйысь. И сыысь весиг, секретӧн тіян висьтала, весиг виччысьыштӧны, кыдз шуас Гений Дмитриевич. Сылысь кывсӧ виччысьӧны, сылысь кывсӧ пыдди пуктӧны. А тайӧс тоже колӧ добитчыны, кужны, и сійӧ тайӧс вӧчис аслас сямлуннас, аслас характернас, аслас бурлуннас. Сы вӧсна мый сійӧ некодкӧд оз лёкӧдчы, но веськыда шуас сідзи, кыдзи думайтӧ. Козинъяс пӧвстас Абъячойса театрысь режиссёр да ворсысь вайӧмаӧсь Гений Дмитриевичлы зэв лӧсьыд кресло-качалка. Мед пӧ вермылас жӧ шойччыштны. А мый сійӧн пользуйтчыныс? Коркӧ пуксьыштлі, качайтчышті, а мый кадыс сэтӧн качайтчыныс абу. Сійӧ сы вылын пукавны, колӧ шойччыны, качайтчыны. А качайтчыны сійӧ быттьӧкӧ нӧшта некор. Гений Дмитриевич, кӧть и олӧ ӧтнас и важӧн кодь нин пенсия вылын, шойччыны збыльысь оз удит. Ӧти жырйын вӧчыштӧма аслыс кабинет. Тані ки улас журналъяс, небӧгъяс, газетнӧй статьяяс, быдсяма кабалаяс. Чайсӧ юыштны весиг кад пӧ оз овлы. Мукӧд дырйиыс увлекитча, мыйкӧ артмыны кутас. И сэтшӧма увлекитча, мый вунӧда, мый менам сэні чайникыд, чайникыс куимӧд-нёльӧд нин сотлі сьӧдӧдзыс. 80 вося юбилей кежлӧ гижысьлы козьналісны ноутбук. Ковмис кибертехникатӧ пӧрысьнас нин велӧдны тӧдмавны. Ӧні со сійӧн и уджалӧ. Ёнджыкасӧ ӧні компьютер вылын, компьютертӧ ӧдйӧ поправитны позьӧ. Мысльяссӧ кызвыннад быттьӧкӧ лӧсьӧдышта. А сэсся переносита татчӧ тайӧ вылӧ. Мукӧд дырйиыс колӧ вот, колӧ кутшӧмкӧ кыв. Точно я определяйтысь кыв ассьыд мӧвптӧ. Сійӧ тоже колӧ корсьны, мукӧд дырйиыс. Кодкӧ неважӧн дзугӧма мытшӧд да мыджӧд. Разница эм абу, мытшӧд и мыджӧд. Эм, где уже разница, быттьӧкӧ нӧшта матысса звучаниеыс, а смыслыс совершенно, мыджӧд — это опора, а мытшӧд — это препятствие. Ӧні изобретательнӧй пачунсьыс нюнялӧны гӧгӧрвотӧм кыв. Эм кореннӧй коми кыв, правда, сійӧ диалектӧн, но всё-таки коми кыв. Йӧрдӧс. Мый сійӧ йӧрдӧсыс? Но миян оз шуны сідзи. Оз? А тэ кыдзи тӧдан, мый сійӧ? Ог. Он тӧд. Рубашка, особенно нижняя рубашка. А миян дӧрӧм. Дӧрӧм, дӧрӧм, менам родинаын, Сыктыв вожын дӧрӧм жӧ, а Прилужьеын йӧрдӧс. Гений Дмитриевич век зэв уна лыддьысьӧ. Бур книга пӧ сійӧ бур и эм. Небӧгъясысь пасйӧдъяс аслыс вӧчалыштӧ, бур мӧвпъяс пельсаяс сюркнялӧ. Но ёна дӧзмӧдӧны журналъясын туйтӧм гижӧдъяс, кӧні кыв бӧрся мунӧ ёрччана да матькана кывъяс. Пьесаясас гижӧны виӧм, гусясьӧм йылысь. Абсурд, полный абсурд. Да татшӧм кывйӧн, да татшӧм лёк ногӧн гижӧма, и тайӧ вӧвлӧм «Современная драматургия» журнал, кодӧс вӧлі с удовольствием коркӧ лыддьывлі, тӧдмасьлі сійӧ гижӧдъясӧн, а ӧні пӧрӧма именно гнездо растления. Пока миян татшӧм, слава богу, абу на. А видзӧдлі, роч литература ӧд воссьӧ. Татшӧм гижӧдъястӧ лыддьӧм бӧрын Гений Дмитриевич тшӧтш пуксьӧ перӧ сайӧ, мед пасйыштны ассьыс мӧвпъяссӧ, видыштны кодӧскӧ, ӧд прӧста чӧв овны Гений Дмитриевич оз вермы. Та вӧсна весиг коркӧ 50-ӧд вояс помын сійӧ эз дыр кутчысь газетса удж вылын, гижліс сэкся власьт вылӧ фельетон. Сылӧн быдтор вылӧ эм аслас видзӧдлас, шуӧ, водзын пӧ театрыс вӧлі йӧзсӧ нӧшта и велӧдӧ, а ӧні функцияыс сылӧн ёна топаліс. Театрсӧ нэмыс шулісны, театр — это кафедра, с которой можно много сказать миру добра. Став бурсӧ позьӧ висьтавны, мый театр велӧдӧ йӧзӧс овны, театр индӧ йӧзыслы туй, кыдзи петны бур мортӧ, вӧчны ассьыс. А мый ӧні театръяс вӧчӧны? Только серам вылӧ усьӧмны. Ну, да сё Шекспир. Уж надейтчан, Шекспирӧс пуктасны да бур, настоящий спектакль аддзан. Ставнас спектакльыс полная эклектика. И сэні гудралӧма костюмъяс, и внешнее оформление, 17-ӧй, 18-ӧй векъяс, 16-ӧй векъяс. И ӧнія костюмъясӧн петӧны. Ну, полная эклектика. Ставсӧ гудралӧма, йӧзыслы представление Шекспир йывсьыс абу. Телевизор видзӧдны Гений Дмитриевич оз жӧ радейт. Сӧмын пӧ важ кинояс кӧ мыччӧдлӧны, пуксьыштла. Корсюрӧ важ радиолаысь корсьлас Коми радиолысь частота да кывзыштлӧ. Звонит Виктор Напалков, поэт миян и писатель. «Геннадий Дмитриевич, пӧ, кывзы радиопередачасӧ». Аддзи, кывзі. Представьте себе, с удовольствием кывзі ачым ачымӧс. А менам вунӧма нин вӧлі весиг сійӧ висьтсӧ. Сэтшӧм жӧ вӧлі лым, лым пиад ёна ноксьывлім, быд пӧлӧс крепостьяс вӧчлім, лым джуджыд толаяс пиас подземнӧй ходъяс вӧлі, ну, да, вӧча, быд ногӧн тешитчывлім, челядь, челядь вӧлім. Да. Да. Видза олад. Да, Елена Васильевна, кывза тіянӧс. Международный день поэзии. На. Ну ладно, аттьӧ, аттьӧ приглашениеысь, аттьӧ, став бурсӧ, аттьӧ, став бурсӧ. Оз кӧ магнитнӧй бушковъяс кыптыны, ветла пӧ на поэтическӧй марафон вылад, шуис помланьыс Гений Дмитриевич. И дерт, кыдзи нӧ сытӧг. Велалӧма кӧ нин овны сідз, кор быдлаын колӧ удитны пуктыны ассьыд пай.